ເຮົາຢາກຈະເຂົ້າມາຮຽນການເທຣດ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຮຽນແນວໃດ step by step ມີບໍ່ເນາະ? ດຽວວຽງຈະມາເຮັດໃຫ້ເປັນ EP EP ໃຫ້ກັບມືໃໝ່ເນາະ ຫຼືວ່າຜູ້ທີ່ບໍ່ຮູ້ເລີຍ ໄດ້ສຶກສາແບບລະອຽດ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ລົງທະບຽນເຂົ້າມາປຶບ ເຮົາກໍຈະເຫັນໜ້າຕ່າງ ຊຶ່ງໜ້າຕ່າງຂອງຢູ່ໃນໂທລະສັບກັບຄອມພິວເຕີກໍບໍ່ຄ່ອຍແຕກຕ່າງກັນເນາະ, ເພາະສະນັ້ນຈະມາອະທິບາຍໃຫ້ຢູ່ໃນຄອມພິວເຕີບາດດຽວເລີຍ. ໃນໃຈຄວາມສຳຄັນເນາະ ທີ່ເຮົາເຂົ້າມາຢູ່ໃນລະບົບຂອງມັນເນາະ, ສິ່ງທີ່ເຮົາຢາກຮູ້ແມ່ນຫຍັງນະ? ກໍຄືຈະມີ ໜຶ່ງເນາະ ແພລດຟອມໂຕນີ້ນີ້ມີຄູ່ຫຼຽນເທຣດຈັກຄູ່? ເວລາທີ່ເຮົາຕ້ອງການຢາກເບິ່ງຄູ່ຫຼຽນເນາະ ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປບ່ອນນີ້ເນາະ, ບ່ອນນີ້ ຊຶ່ງຈະໃນແພລດຟອມໂຕນີ້ກໍຈະມີຫຼາຍຄູ່ໃຫ້ເຮົາເລືອກເທຣດເນາະ. ຕະຫຼາດໃດງາມກໍເທຣດຄູ່ນັ້ນ, ກໍເປັນຄູ່ຫຼຽນທີ່ຮິດໆກັນ ຫຼືວ່າມີວອລຸມຫຼາຍຢູ່ໃນຕະຫຼາດຄຣິບໂຕຢູ່ແລ້ວເນາະ. ເລືອກໄດ້ຕາມໃຈ ຢາກເທຣດຄູ່ໃດ. ອັນນີ້ແມ່ນເລືອກ ຈະເຫັນວ່າເປັນຄູ່ເນາະ ທີ່ຂຶ້ນມາໂຊຢູ່ໃນນີ້. ປະເດັນທີສອງກໍຄື ເຮົາເຂົ້າມາໃໝ່ນີ້ແນ່ນອນເນາະ ເງິນຢູ່ໃນນີ້ຈະບໍ່ມີເນາະ, ບັນຊີຈິງກໍບໍ່ມີ, ບັນຊີເດໂມກໍອາດຈະບໍ່ມີ. ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຢາກຈະໄດ້ເງິນເດໂມເນາະ ໃຫ້ເຮົາຄລິກໄປບ່ອນນີ້ເນາະ, ບ່ອນນີ້ ແລ້ວກະເລື່ອນລົງມາດ້ານລຸ່ມເນາະ, ຄລິກໂຕລຸ່ມນີ້ ແລ້ວກົດ ກໍລະນີມັນເປັນສູນເນາະ ໃຫ້ກົດຣີເຟຣຊບາດໜຶ່ງເນາະ, ມັນກໍຈະໂຊເປັນເງິນ. ຕົວຢ່າງວ່າກົດປຶບເນາະ ມັນກໍຈະອອກເງິນມາເປັນ 1000 ດອນໃຫ້ເຮົາຝຶກເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຮູ້ໂຕນີ້ປຶບເນາະ ບ່ອນນີ້ຈະເປັນບ່ອນປັບເງິນເນາະ, ປັບເງິນ ຂັ້ນຕ່ຳແມ່ນເຂົ້າອໍເດີ 1 ດອນ, 1 ດອນ. ເຮົາສາມາດປັບເງິນໄດ້ຕາມໃຈ, ຈະໄປຫ້າ ຈະໄປ 10 ຈະໄປສອງ ຈະໄປ 100 ກໍປັບຢູ່ບ່ອນນີ້. ສ່ວນເວລາທີ່ເຮົາປັບເງິນປຶບເນາະ ຕົວຢ່າງວ່າປັບໜຶ່ງເນາະ, ມັນກໍຈະບອກວ່າຜົນຕອບແທນເວລາເຮົາຊະນະນີ້ຈະໄດ້ຢູ່ 95 ເປີເຊັນ, ຖ້າຕີເປັນຕົ້ນທຶນບວກກຳໄລກໍ 1.95. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງຮູ້. ຫຼັງຈາກນັ້ນເນາະ ກໍໃຫ້ເຮົາມາຫຍັງ ມາຮຽນຮູ້ເວລາທີ່ເຮົາຈະກົດຊື້ກົດຂາຍ. ສະແດງວ່າຢູ່ໃນແພລດຟອມຕົວນີ້ນີ້ນະ ມັນຈະມີຢູ່ສອງຊ່ວງໃຫ້ເລືອກເນາະ. 30 ວິທີໜຶ່ງ ກໍຄືຈະເປັນຊ່ວງເຂົ້າອໍເດີ ກໍຄືຊ່ວງວິເຄາະ, ຍົກຕົວຢ່າງຊ່ວງນີ້ເນາະ ເຮົາເຂົ້າອໍເດີ ຈະກົດບາຍ ຫຼື ຈະກົດເຊລ. ຊ່ວງຂອງຕົວທີສອງ 30 ວິທີສອງ ແມ່ນຈະລໍຮັບຜົນ, ແມ່ນເຮົາຈະບໍ່ສາມາດກົດບາຍ ກົດເຊລໄດ້ເນາະ, ຈະລໍຜົນເທົ່ານັ້ນ ວ່າມັນ ຖ້າມັນປິດບາຍ ເຮົາກໍຈະໄດ້ ເງິນເນາະ, ຕົ້ນທຶນບວກກຳໄລເນາະ, ແຕ່ຖ້າມັນປິດເຊລ ເຮົາກໍຈະເສຍ 1 ດອນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ຮູ້ຈຸດກົດບາຍກົດເຊລແລ້ວເນາະ, ເຮົາກໍມາເບິ່ງວ່າແທ່ງຂຽວນີ້ໝາຍເຖິງຫຍັງ? ແທ່ງຂຽວນີ້ໝາຍເຖິງເປັນແທ່ງແທນໃຫ້ກັບລາຄາຊື້. ເວລາທີ່ມີຄົນຕ້ອງການຊື້ເນາະ, ແທ່ງມັນກໍຈະຂຽວ ຫຼືວ່າຈະເປັນເທຣນແບບນີ້ເນາະ, ທີ່ເຮົາເຫັນເປັນເທຣນຂຶ້ນໄປເລີຍ. ສະຫຼຸບແລ້ວກໍຄືມືໃໝ່ກໍຄືເບິ່ງງ່າຍໆ, ຖ້າມັນຂຽວຫຼາຍໆ ແລະ ເປັນເທຣນຂາຂຶ້ນນີ້ນະ, ກໍສະແດງວ່າມັນເປັນຊ່ວງທີ່ມີຄວາມຕ້ອງການຊື້ຫຼາຍນະ. ສ່ວນແທ່ງສີແດງແທນໃຫ້ຫຍັງເນາະ? ແທ່ງສີແດງກໍຈະແທນໃຫ້ກັບລາຄາຂາຍນະ, ລາຄາຂາຍ. ເມື່ອເຮົາຊື້ສິນຄ້າໃດໜຶ່ງເນາະ, ມີກຳໄລເຮົາກໍເທຂາຍ, ສະແດງວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງເທຂາຍ, ມັນກໍຈະເກີດເປັນແທ່ງແດງ ຫຼືວ່າແທ່ງເຊລເນາະ. ທີນີ້ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຮູ້ແທ່ງແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງການຈະກະຮູ້ເນາະ ເສັ້ນຕົວນີ້ເນາະ, ເສັ້ນຕົວນີ້ແມ່ນຫຍັງເນາະ? ເສັ້ນຕົວສີຟ້ານີ້ເນາະ, ເສັ້ນສີຟ້ານີ້ຈະເປັນເສັ້ນ SMA 10 ເນາະ. ເສັ້ນ SMA 10 ນີ້ມັນໝາຍເຖິງອີ່ຫຍັງ? ມັນໝາຍເຖິງເປັນເສັ້ນທີ່ວັດຄ່າສະເລ່ຍໄລຍະເວລາ 10 ນາທີເນາະ. ສະແດງວ່າກຣາຟມັນແລ່ນແບບໃດເນາະ, ເສັ້ນຕົວນີ້ກໍຈະແລ່ນຕາມເນາະ ໃນໂຊນ 10 ນາທີ. ສ່ວນເສັ້ນສີແດງກໍຊິເປັນເສັ້ນ SMA 5 ເນາະ, ເປັນເສັ້ນວັດຄ່າສະເລ່ຍໄລຍະເວລາ 5 ນາທີ. ສະແດງວ່າຜົນຂອງມັນນີ້ນະ ຖ້າເຮົາຢາກຈະໃຊ້ເສັ້ນຕົວນີ້ນີ້ເປັນຕົວຊ່ວຍໃນການອອກອໍເດີເນາະ ຫຼືວ່າວິເຄາະອອກອໍເດີນີ້, ໃນໂຊນ 5 ນາທີນີ້ ຫຼືວ່າເສັ້ນສີແດງນີ້ຈະ ສົ່ງຜົນໄວກວ່າ ເພາະວ່າມັນວັດຄ່າສະເລ່ຍໄລຍະເວລາ 5 ນາທີ. ສະຫຼຸບເນາະ ສອງເສັ້ນນີ້ເປັນເສັ້ນນຳກຣາຟ ເປັນ SMA 5 ແລະ SMA 10. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ຮູ້ເມນູຕ່າງໆແລ້ວເນາະ ເບື້ອງຕົ້ນທີ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້, ບາດນີ້ເຮົາເປັນມືໃໝ່ ເຮົາຊິເທຣດຈັ່ງໃດ? ໃຫ້ເອີ້ນວ່າລອງຜິດລອງຖືກເບິ່ງ. ຢາກໃຫ້ມືໃໝ່ເນາະ ຝຶກສະເຕັບແລກເລີຍແມ່ນໃຫ້ເທຣດຕາມແທ່ງໄປກ່ອນເນາະ ຕາມແທ່ງໄປກ່ອນ ຫຼືເທຣດຕາມແນວໂນ້ມຂອງຕະຫຼາດເນາະ. ຍົກຕົວຢ່າງວ່າ ຄືຊ່ວງນີ້ເນາະ ເຮົາເຫັນວ່າມັນມີການເທຂາຍຢູ່ ເຮົາກໍກົດເຊລ. ອັນນີ້ແມ່ນແບບຝຶກແບບງ່າຍໆກ່ອນ. ເຮົາກໍກົດເຊລ ຕົວຢ່າງແບບນີ້. ໂອເຄ. ຊຶ່ງໃນການກົດນີ້ ມັນກໍບໍ່ໝາຍເຖິງວ່າເຮົາຕ້ອງກົດແຕ່ອໍເດີດຽວເນາະ, ເຮົາຈະກົດສັບຈັກອໍເດີກໍໄດ້ ຖ້າມັນທັນເວລາ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເບື້ອງບາຍ ຫຼືເບື້ອງເຊລກໍຕາມ. ແຕ່ໂດຍລວມຄື ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະເຂົ້າແຕ່ອໍເດີດຽວນັ້ນແຫຼະ, ກົດບາຍກໍບາຍເນາະ, ກົດເຊລກໍເຊລ. ເບິ່ງວ່າຖ້າເຮົາເຂົ້າເຊລເນາະ ແທ່ງມັນໄປຕາມເງື່ອນໄຂເນາະ, ເຮົາກໍຈະວິນໄມ້ນີ້. ນີ້ ເຮົາວິນ ເພາະວ່າເຮົາເຂົ້າເຊລ ແທ່ງມັນກໍປິດເຊລ. ໄມ້ທີສອງ ບາດນີ້ເຮົາກໍເຫັນວ່າແນວໂນ້ມມັນຍັງເປັນຊ່ວງຂອງເທຂາຍຢູ່ເນາະ, ລົງມາກໍຂາຍ ແບບນີ້. ລອງກົດມົ່ວໄປກ່ອນເນາະ, ບໍ່ຕ້ອງຊີຣຽສຫຍັງ ເພາະວ່າເປັນການຝຶກໃຫ້ກັບເຮົາໄດ້ທຳຄວາມເຂົ້າໃຈເນາະ, ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາເທຣດເງິນຈິງເທື່ອເນາະ, ເຮົາຝຶກ ຊ່ວງຂອງເງິນເດໂມເນາະ ເພື່ອທຳຄວາມລຶ້ງເຄີຍກັບພາວະຂອງຕະຫຼາດ ຫຼືວ່າຈຸດທີ່ເຮົາສັງເກດ. ຖ້າໄມ້ນີ້ເນາະ ດີດລົງເນາະ ເຮົາກໍຈະວິນ, ຖ້າໄມ້ນີ້ມັນຂຶ້ນ ເຮົາກໍຈະເສຍ. ສະຫຼຸບແລ້ວເນາະ ໃນແພລດຟອມຕົວນີ້ນີ້ແມ່ນເທຣດໄລຍະເວລາ 1 ນາທີ. ນີ້ມັນລົງມາ ເຮົາກໍວິນ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນການຝຶກເນາະ, ຝຶກຈັກ 5 ນາທີ 10 ນາທີ, ລອງເບິ່ງວ່າໄມ້ໄດ້ໄມ້ເສຍຂອງເຮົານີ້ ໂຕໃດໜ້ອຍ ໂຕໃດຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສະເຕັບແລກເນາະ ສຳລັບມືໃໝ່ທີ່ເຂົ້າມາແລ້ວ ຄວນຝຶກ ຫຼືວ່າກົດຊື້ກົດຂາຍ ທຳຄວາມລຶ້ງເຄີຍກັບຕະຫຼາດໄປກ່ອນເນາະ. ສ່ວນ EP ທີສອງເນາະ ດຽວວຽງຈະມາແຊວິທີການເທຣດຕາມແທ່ງທຽນເນາະ ໂດຍອາໄສເທຣນຂອງແທ່ງທຽນ ກໍເອີ້ນວ່າໃນໂຊນແບບນີ້ເນາະ ໃຫ້ກັບມືໃໝ່ເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາໄດ້ເທຣດງ່າຍ. ຕົວຢ່າງວ່າແທ່ງຂຽວເຂົ້າບາຍ ບາຍ ບາຍ ບາຍ, ແທ່ງເຊລກໍເຊລ ເຊລ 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 ແບບນີ້ເນາະ. ມາເຈີກັນ EP ທີສອງເນາະ ສຳລັບມືໃໝ່.